Maybe next time. And Houston, you want to say something? Pastor have pray for you and we. You have to say? No? I'm just grateful to be here with family. Yeah. Excited to see everyone. You have anything? Về hôm nay, về đây, từ đây. Good. Yeah. Lah ri he tâm program he, koi năp lan ngai lah ueh ma rnăk sa. Maak saơ khân ih tâm mâp măt ndrel mông aơ. Lĕ rngôch oh mon sĭt ndrel tâm mâp nau bu sơm. Khân ta lah rnăk sa khân ih ta nơh geh nau tâm Thái Bình Cai. Mâu êng ma rnăk sa khân ih đŏng geh mân nau geh. He saơ Brah Ndu chông pơ khân ih tât nar aơ đăp mpăn. Yơn dih lah khân ta lah sŏng yŏ ăp ntil nau tât phŭt sial, khân ih ăt đăp mpăn tâm Kôranh Brah. Nar aơ nơh nau khân ih lah ueh ma Kôranh Brah. Jêh ri mrô nguay maak nau Kôranh Yêsu Krist yơh deh. Maak Nôel tâm ăp ntŭk lam n'gor. Nau rnăk sa Krist nơh gŭm lĕ rngôch oh kon, kon sau. Ndrel ma gŭm kan ngih Brah, phung chroh geh măt ndrel. Nau nây khlay ngăn ngên. Kơ uănh đê̆ ndrel sĭt nau Brah ngơi, uay he uănh jêh ri lah Mathiơ nkô̆ 1 trong 21. Nau Kôranh Brah lah, mbơh ma Yôsep, gay ma Yôsep gĭt nanê̆ moh nau mra tât ma păng. Yorlah tâm mông nây đŏng păng bi ma nau ôp rŭng răng ăn yơh jêh. Tơlah mâu geh Kôranh Brah tông păr mbơh ăn ma Yôsep, Yôsep păng mâu geh nau đăp mpăn ôh sŏk Mari jêng ur păng. Păng lah kra, păng mra ntreo du huê kon bu klô. May mra tâm moh păng Yêsu jêng nơm tâm rklaih. Yorlah păng yơh mra tâm rklaih phung păng bơh nau tih. Lĕ nau nây tât jêng di ngăn tâm ban ma nơm nhŭp nau Kôranh Brah hŏ mbơh jêh ma he tua. Nau nây yơh jêng nau Kôranh Brah dê mbơh ma Yôsep. Kơt ma nau nti hŏ nau ta grin bro ipôk na na ipôk sang. Tông păr mbơh ma Brah Yêsu deh. Nau đŏng đao tai păng. Hên lah nănh ăp lĕ. Di nau lah tông păr mbơh nau bu deh ma Kôranh Brah Yêsu, ma jêng di pa, ndơ lah. Lăng pa. Lăng pa. Nau lah tông păr mbơh ma Brah Yêsu deh. Lĕ bu păng, nau lah tâm ban đŏng. Tông păr mbơh nau bu deh ma Kôranh Brah Yêsu Krist. Nau lah jêng tông păr mbơh nau Mari deh ma Kôranh Brah Yêsu. Tơlah mâu geh tông păr mbơh nây, năng ai Yôsep mâu geh đŏng. Mari mâu geh đŏng tâm ntreo tâm ndŭl. Hê kơt hăl ngăn jêng nau tơlah mâu geh tông păr pah kan ma bar hê nê, khân păng geh âk nau rŭng răng. Mâu knŏng rŭng răng Yôsep đah Mari dê mâu ôh jêh. Rŭng răng đŏng, yorlah Mari ntreo êng, yorlah mbu nau i bu klô păng nây. I bu mra klŭp păng ma lŭ đŏng, lah i nau vay ƀon lan Israel. Yorlah păng i bu ruang têl bu kâp. Bu nkhât păng, bu klŭp păng ma lŭ. Yor nau i nây jêng nơm bu ăn Yôsep nây dơn, yorlah tông păr mbơh, may dơn Mari jêng ur may, khât lah mian bar hê mâu gŭ ndrel. Yorlah nau păng ntreo lĕ jêng bơh Brah Huêng Ueh Brah Ndu ăn ma păng. Nau mâm ƀư nau kơ ŭch uănh yơh. Mari ntreo ma du huê nơm tâm rklaih. Oh mon he saơ ngăn. Mari tâm ndŭl Mari ma ndơ geh. He sa ta, păng di lĕ păng geh ndơ kơt he sa, he sa bún geh bún tâm ndŭl, he sa phở geh phở tâm ndŭl, he sa piăng geh piăng. He sa hamburger geh hamburger tâm ndŭl. Geh, geh. Lĕ lăp tâm ndŭl ma. Yorlah Mari păng geh i nau geh tâm păng kon Brah, tâm săk Mari, tâm ndŭl Mari. Păng ntreo ma kon Brah, Brah Ndu. Nau mâm ƀư nau kơ uănh ndơ nây, ơt ma he nau oh mon. Mon Khi, mon Tui, mon Duy ta. Mon Mĭ Thôma. Khlay ngăn lĕ rngôch khân ih nơh. Nglay săk kơ đôi mâu geh. Nglay săk mâu đŏng kơ đôi mâu tŏng phung so ao ngŭt. Kơ đôi mâu geh prăk rêl âk kơ đôi. Ri ăn tâm săk jăn he ăn geh Kôranh Brah. Ri nơm bu Mari aơ. Mari păng teo Kôranh Brah. Ri kơ đôi nau rêh jêng nau tât âk ntil kơ đôi ma nglay săk. Geh tơ̆ khân ih nhĭm, geh tơ̆ khân ih rngot kơ đôi. Ri tâm he nơm geh Kôranh Brah. Neh ntu ai jêng ntŭk he ueh rêh. Kha tơlah ndrŏng kơ đôi. Kha tơlah săk jêng ji ngot kơ đôi. Kơnŏng bât lăp dơm. Ri ndơ nây tât nây. Ri kơnŏng tơlah mbu nau geh Kôranh Brah Yêsu Krist tâm nuih n'hâm păng. Neh ntu ung ah rŭng răng tât sa kơ đôi lĕ. Ri he ăt geh nau đăp mpăn tâm Kôranh Brah nơm. Mông a gâp ŭch ndah ndrol ma oh mon. Tâm mâm khi ngăn ngăn kan ngai. Ri ăn mê mbu sam âk. Ri geh ma đăp mpăn đŏng mbơ̆ mê̆ nư ngai. Rah păk nê rvê đŏng ya. Tât hên đê nê, lah oh kon hên nê, thê, rha pă trên, rha pă a tu nê nơm. Lah chŏ sĭt tâm rlau 10 mông, jêt ma mông, tu vay lah mê mông sa sĭt oh kon nê hê. Kuăng lah. Nau hên sĭt, rê ma he gĭt đăp mpăn. Khân ih tâm ban đŏng, kuăng đŏng, you know, kuăng biar săk. Săk khân ih, you big, but it's not enough. Everything what you do, everything what going on in the outside from your house. Anytime your mom, your dad worry what going on on the road and what happened, they call you, you listen or you hear, you have on the phone, you talk a little bit, and your mom, your dad is happy. Anytime they worry. Today we have a celebration Christmas. This year we come together and pray. God live with you all the time, stay, take care of you. And that is we stay today and come together today. We wanna pray. Ri Kôranh Brah gŭ ndrel, mât mơh khân ih, chiă uănh khân ih. Ri ăn lơi chiă lăp năp. Neh ntu a khân ih saơ jêh, tâm lơh tâm sreh. Ri Ukraine nar aơ, Israel, Palestine nar aơ. Ri nĕ nau Kôranh Brah mbơh. Tâm ndrom sŭt Matthew chapter 24, verse 3, you read right there. What going on? This is the world. The God say, Jesus say, before Jesus coming, this is world is not like we stay right now. Very, very hard. Ƀon a tâm lơh ƀon ri, mâu geh đăp mpăn ôh. Ƀiă rnăk tâm he, i geh tâm he. I geh ma rĭm geh ma tŏng tâm he. Mâu ôh he save âk money. Ri he knŏng geh Kôranh Brah. Just he geh Kôranh Brah. Just keep Jesus in your heart. That is enough everything. Yeah, that enough everything. He mâu khay lah ôh, gâp mâu geh prăk nê, mâu geh rêl, mâu geh ngih, mâu geh vâl, mâu geh ăn ri. Knŏng he geh nguai Kôranh Brah dơm oh mon. Srôih. Nhŏt năp Kôranh Brah. Geh tơ̆ khân ih rngot, khân ih rvê, geh mê̆ mbơ̆ khân ih. Saơ ma măt, jêng âk kăn nau, jêh rngot ma khân păng. Saơ khân ih oh kon, saơ khân ih kon sau. Âk nau geh nau jêr ma khân păng, ăn srôih. Dôl mông khân păng geh, lĕ khân ih, ăn he khân păng geh nau maak đŏng, geh nau maak đŏng. Nar aơ nơh he tâm lăp nau mbu sơm, kah gĭt nau Kôranh Brah Yêsu Krist jŭr deh, ăn Kôranh Brah jŭr deh tâm nuih n'hâm he. Găn he tât ndrel mbu sơm. Kăp tơ năk sa, jŭr ma. He tâm lăp nau mbu sơm mông a. Brah Ndu tâm nây lah ueh Kôranh Brah nar aơ hên tât ta rnăk nor Me Tri. Khân păng nkra nau maak vơ̆ dơn Yêsu Krist jŭr deh ta neh ntu năm 2023. Ta nơh khân păng nti nkah nau meng ngơi tâm Brah Yêsu jŭr deh tâm rơh ta nguai ta khân păng vơ̆ dơn rom. Ta nơh nti păng ngơi lưn program, i khân păng ba ba, hên văch răng ran, tâm krôp nau mbu sơm ta. Mông a, hên prăp mông mbu sơm, mông jao, mông lăp nau khân păng, nau đăp mpăn. Mông a, tâm lĕ nau nây, jêng lah may hŏ ăn nau ton ma hên. Gâp ăn Brah Huêng Ueh ăn ma du huê nơm deh ma Brah Yêsu Krist jêng mbơh lor ma Mari nây. Nây jêng lah khân păng vơ̆ dơn răm maak nar Brah Yêsu jŭr deh, tâm ban ma hên hôm kăp kŭn nar may lŏ văch tâm ban. Nau hên prăp mông mbơh sơm, jao mông mbơh sơm Yêsu Krist. Amen.